I khublei ya phi waroh, ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi, man ki ki khubor wa sñiaw phylla haduh katæ katæ, wa e nong u pa ha ki bru, wow tynyap ya ka khon kynthai yong o, kawa dang 7 snem yrta. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Tæ ki paralok waroh, da em uwi u manpa ha Uttar Pradesh, da e nong u pynha u payu, wa u para jan yung yong o, namo u neighbor, wow tynyap ya ka khon kynthai yong o, kawa dang 7 snem yrta. Katkam ki report wa da yoh, u ni u manpa da kular u wow su 8000 tyngka, wei wow thied kiad ya ki ni ki ar ngut 2 sngi lynter, kam ka bai tynyap ki ka, ka khon u. Ka ni ka khynnah, kawa da tip pyrtuit kam ka Saba, kawa dang 7 snem yrta, da chem wa da yap ko ha Bulandshahr, ha katu ka 19 tarik yong u ni u bnai wa khyndai. U pa ka Saba u wa da tip pyrtuit kam u Muzammil Shamat, to u wa pynlai ya ka taxi service, ha nongbah Delhi. Katkam ki report wa da yoh, u paruit namo u uncle yong ka ni ka khynnah, u wa da tip pyrtuit kam u Mudassir, da dat u ya ka da u tyrnem, kat wa u para jan yung yong ki, namo u neighbors yong ki, u wa da tip pyrtuit kam u Amir, da ah u ka ha radang. Ha i ni i por wa jia kam ni, u pa yong ka ni ka khynnah u Shamat, da sah u ha National Capital, khnang wa yow lait u nei chah pynbat, wei nei chah takit. U pa yong ka ni ka khynnah u Shamat, da bia u wa ka bei yong ka kawa da tip pyrtuit kam ka Shabnam, ha u snem 2010. Wei hadien 4 snem da e talak, namo da tyrwa ya lait u wa ka la le sien. Ka Shabnam da ong ko kam ni, wa da e u ya ka chithi ya lait, namo ka talak, heipor wam em o. Kamtæ mem u pdiang o ka. Hadien neitæ da bia biang u sa chisien, wei da pyrchang u nga le wow beh na yung. Ha u snem 2018, da dep pyrchang u le wow theh nga da ka acid, tangwa da lait o na i ni. Ka ni ka manbei da pynbat ko le, wa u ni u bru da em kti u, wow tynyap ya u khon chynrang yong ka, u wa da khlad 3 snem na chwa. Katkam ki report wa da yoh na ka Times of India. U Superintendent of Police ka Bulandshahr, u Santosh Kumar Singh, da sakhi u le, wa ka ni ka manbei da dep ujor ko, hei ya to wa mut ko u chah theh acid, ha u snem 2018. Tangwa mem u le ki pulit ya u Shamat iyi iyi hajrong i ni, kat wa mem ko ya ki sabut wa biang. Ha wa thoh u tip, ki pulit da yoh ki ya ka sabut wa pakka, hei wa da chem, wa ya ka ni ka khynnah kynthai kawa dang 7 snem yrta, da phah pynyap ya ka, pynda u pa yong ka u Shamat, ha ki ar ngut ki bru. Kitæ to u payu yong o hi, wa ha uwi u para jan yung yong ki, u wa da tip pyrtuit kam u Amir. I daw wa pynman ya u ni u manpa wow le u kam ni, neibhah wa chrai u, kat wam em u pdiang ka Shabnam yei tyrwa yong o la le sien, itæ to i tyrwa ya lait, namo divorce wa ka. Wei wow mih noh na itæ i yung yong o. Kamtæ da le noh o kam ni, yow yoh o u pynbat cha ka Shabnam, kam kawa em kti wow tynyap ya ka khon kynthai yong o. Khnang wa yow kset ki pulit ka chi rta hapoh patok. Tangwa kamwa ju ong kiwa heh, i pap mju re i, kamtæ da chem ki pulit yeiwa sakhiat, wa pynda o hi wa e nong ha ki bru, wow tynyap ka ka khon yong o. A ka pyrthai ka ni sngi, sñiaw teng wow ap, wa pynda ka khon yong o, dang bait u wow e nong wow tynyap ya ka, du neida wa kwah o u pynbat, wei wow pynkit pap, cha ka kurim yong o, khnang wa yow chah kset ko. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsñiaw cha phi. Ya ki khubor da poi chwa kut e, khublei ya phi waroh, sñiawbha ham da mu ya subscribe ya u ni u channel, khnang wa yow pteiñ choh choh phi u yoh ya ki khubor wa phylla. Khublei chibun.